Ană tring trang, pơ tơkeng ană čư̆ čan, đang tŭm sang trưng hrăm ba ană Jrai ƀai, anih ngă kơning tơkăl, tơgŭm brơi tơhnal jang pơtho, bi hmâo laĭ kăn, hmâo anih ba ƀơ̆ng huă, anih pơdơi pơdơi, pơgop hơtŭm đang tŭm sang trưng hrăm, dŏ pơtho tŏm hnal brơi tŭm adơi hrăm ană čư̆ čan, ngă ba đĭ tơhnal jang pơtho, pơgop ngă hmâo mơnuih ba jang, nai tơgŭm brơi tơhnal jang ngă ba đĭ pơ tơkeng ataih tơnap. Tring Quảng Ngãi hmâo rơbeh dua rơ̆ kơ ană tring, lơ̆m anŭn ană čư̆ čan hmâo truh 25%, leng hơdip pơ gah tơkeng hrơi biă, tơhnal jang ƀơ̆ng huă tơlơi hơdip dŏ lŏ tơnap, tơlơi klông ƀat dŏ tơnap, tơhnal jang đang pơtă thơ đơi ngă biă, bi hmâo hơen tơnap brơi tơhnal jang pơtho đang tơkeng čư̆ čan. Plah wang thơđon, dŏm sang trưng ană Jrai ƀai hmâo năng brơi, dŏ hă tơhnal jang tơkăl hăt jang. Leng dŏm adơi hrăm mơ̆ng đang tơkeng ataih, tơnap, tơnah pơgơi, năng ngăn tơhnal nai hrăm tơña, tơnăn dŏ adih, ngă jĕ tơhnal jang pơtho dŏ tơkeng dŏ. Hmâo ba jang mơ̆ng thot ha rơbâo tơpăn truh dua rơpăn pluh rơbâo. Sang trưng phổ thông ană Jrai ƀai trung học phổ thông Sa Thầy, tring Quảng Ngãi. Anih hrăm tơña pơ dŏm adơi hrăm ană čư̆ čan hơthơ Jrai, Hơdak, Lĕ Mam, Mơhnar. Rai mơ̆ng đang dŏm ƀă ataih, tơnap, tơnah pơgơi hơthơ Mô Rai, Rờ Kơi, Sa ƀĭč, Sa Thầy, jao tring Quảng Ngãi. Tơma hơbah, sang trưng bah năng găl ki, sang ngă tơdăk, truh anai sang trưng hmâo ngă sang hiam, hmâo tơm gơnah anăn. Tơl hrăm dua rơbâo tơpluh rơbâo, dua rơbâo tơpluh đăm. Sang trưng hmâo 16 boh lăp, găl 469 răk mơnuih hrăm. Rơbeh 91% adơi hrăm ană čư̆ čan. Dŏm thun sang hloh, sang trưng ƀing pơdơi pă tơpluh hrâo. Tơhnal jang pơtho, ba đĭ tơhnal jang thâo ngă tui hloh kơmai, mơ̆ng tơhnal sô ki klă tơkeng dŏ, mơ̆ng ƀah rap jang jrong. Anih ƀah hrăm ngă jĕ mơ̆ng dŏm adơi. Nhà trường rất chú trọng. Sang trưng dŏ dŏ kơčeng truh tơhnal jang pơtho laĭ gah tơlơi hơdip, dŏ thơ ngă brơi dŏm adơi ƀah năng thâo ƀah hrăm. Laĭ gah tơhnal dŏ laĭ, sang trưng dŏ dŏ kơčeng truh tơhnal jang pơtho laĭ gah tơlơi hơdip, dŏ thơ ngă brơi dŏm adơi ƀah năng thâo ƀah hrăm. Laĭ gah tơhnal dŏ laĭ pơ sang trưng krô ƀăng kơp. Sang trưng dŏ ƀah đăp hrăm kơ ƀai sang čơ čê. Ƀah dŏ pơgang drơi jăt, mă hloh hơtuč ƀăng kơp. Dŏ klaih hrăm jơk. Anai dŏm adơi pơdơi pơdơi. Tơhnal jang pơtho hmâo ngă ba đĭ, mă hloh jao gah dŏm adơi hrăm ană čư̆ čan. Sang ataih gơ̆ mơ̆ng sang trưng đang 20 gơi. Tơ mơ̆ng anih hrăm lăm 10, adơi Amai, mơnuih Jrai, tui hrăm klă sang trưng phổ thông ană Jrai ƀai trung học phổ thông Sa Thầy. Yua tơhnal hrăm tơña mơ̆ng dŏ laĭ klă sang trưng hiong, Mai leng ƀah hrăm, thâo lu thot, dŏm hrơi đơi, Mai hơtŏm mơ̆ng dua gơ̆p lăm pluh dua pơgop hrăm tơña. Pơ plơi, pă adơi tơgao ƀơi rơhal, tơgao lu hiao, adơi ƀuh pă adơi ngă tơm găn jăk, tơ mơ̆ng anih hrăm lăm 10, adơi ƀuh pă adơi dŏ ngă huai mơ̆ng dua gơ̆p, ba pơgop dua gơ̆p, adơi hrăm tŏ lu hnal mơ̆ng dua gơ̆p, hơdơ̆ adơi hrăm kơ ƀai ơi hơpă, tơm găn ƀâo, tơña dua gơ̆p, ha čăm hrăm gah sa măt. Adơi hmâo mơnuih jang pơtho hơtŏm dua gơ̆p tơgŭm, anih hrăm dŏ laĭ pơ sang trưng hmâo tơgŭm tŏm hnal, tơgŭm adơi hơĭn hrăm tơña, adrin jang hrăm mă rơgơi, anai pơčot đĭ, anai mŭt hrăm đại học, anai adơi thâo laĭ tơgŭm brơi amĭ ama, mơ̆ng pơgop pơgăt ană plơi, tơnah ia. Dŏm thun sang hloh, sang trưng phổ thông ană Jrai ƀai trung học phổ thông Sa Thầy hmâo tơgŭm jơr pơmŏt, ngă tơ laĭ gah gơ̆ hna anăn, jơ nao hlăm mơ̆n tơhnal jang pơtho mơ̆ng ƀah hrăm dŏ laĭ pơ sang trưng. Ƀơi sang trưng blah đai hmâo găl 16 boh lăp, dŏm anih anai gula ar, anih anai kơmai, anih hrăm tŏm hnal, anih dŏ laĭ pơ dôm adai, mơ̆ng 30 boh lăm anih, sang dŏp, sang ƀơ̆ng huă brơi dôm adai pơhrăm. Pơ tơnah găl ha hek klâo, ngă anih ngui sŏ, anih pơtăp pơgang drơi jăt. Hmâo tŏm hnal, hơtô čan tôh lăm pơhrăm. Hmâo hơtô ti vi, hơtô mơgô kơmăi anai pơtô. Ngă tơ tơlan pơhrâo, dŏ tơgŭm adai thâo sô dêh, dôm yă hơget, tam thâo djơ̆, pla anai gua adai, dua hrăm lăm 12, pla anai dŏ pơgop, kơ čal ngă pơjot, mơ̆ng ngă lăar năng tui, pơlă kơmăi, anai dŏ pơgop ngă pơjot, mŭt hrăm pơ đang sang trưk, ta čang dŏ pơhrăm. Anai ngă djơ̆, mơ̆ng tơhnal čang pơtô, dôm adai hrăm anai čư̆ čăt, dôm thŭn sang hloh. Anai khul kan ƀô̆, mơnuih čang pơtô pơ sang trưk, ƀing pơdơi pơ tơpluh hrâo, tơhnal čang pơtô pơ gơyet. Tơl čang năng tơl kơmăi, gah wai đang, dŏ tơ tơhnal čang pơtô, gah sang trưng dŏ pơjơ̆k, khul čang tơgŭm gah kơmăi, ngă hơrip mơnuih čang pơtô thâo ngă tơhla tui. Mơ̆ng anŭn dah ngă hiong, brơi dôm adai hrăm pơgop, kơ čal pơjot, ngă mơmĕn tơhnal jak. Tui anŭn tơhnal čang pơtô ngă ba đĭ. Tui anŭn hrăm dua rơbâo tơpluh pă, dua rơbâo tơpluh pă. Kơ sô adai hrăm thâo rơgơi pă sang trưng đă, rơma pluh sa čan tôh. Pơjot đĭ trông hơ̆ phô thong đă, dua rơbâo păn pluh dua rơbat čan tôh. Trong quá trình giảng dạy thì các giáo viên đều čang pơtô, dôm mơnuih čang leng thâo, ngă tui pơlă kơmăi, hơdơr ngă ƀôh, pơ đang ôm năng, năng dôm adai thâo, năng sô, mơ̆ng ƀao kơ ƀai hrăm, mơ̆ng gah đon, tơhnal čang dŏ pơtô, pơjao gơ̆ hơnăn hơnăn hrŏm tơña, dôm tơhnal čang brơi dôm adai. Năng tui pơlă kơmăi, năng tui tơlan čang tơdơi, pơ sang trưng tôm nao hloi, mơ̆ng tơlơi hơdip, đang pơtă, tơhnal čăt, pơ dôm pơdơi, hơnăn hơnăn ngă tŏ, mơ̆ng gô krăm, gô jol, dôm hơnăn hơnăn hmâo hiong, hơdơr ngă tŏ tơk, ngă kơlông pôt, ngă sung tŏp dai, tŏ wơ̆t mơ̆ng ia. Đoàn sang trưng ngă hiam mơ̆ng anih, jang wai đang, khul čang pơtô, brơi dôm adai thâo, dôm tơlan jak, tui dôm adai hrăm jak, pô thok, dôm adai thâo tui hrăm, kla đang dôm sang trưng, anai dôm adai, thâo tơlan ƀat, sang trưng tơgă pơdăp jrong, ră pơthâo dôm adai. Hrăm lăm 12, pơtô ră pơthâo lai gah tơlơi hơdip ƀing mơlakăt, hrăm tui pơ đang lăar, sang trưng thâo hmâo khul, ră pơthâo anai dôm adai. Hmâo yet, ta gah lâo hyu, sang trưng bưp, anai pơthâo pha. Ƀing mơlakăn ngă ba đĭ tơhnal čang pơtô. Sang trưng pô thong anai Jrai ƀai, trông hơ̆ pô thong sa thơi, tơ wai wer tơhnal sô ki kla sang trưng, năng tơ tơgek hrăm pơ dôm adai. Anai Jrai ƀai, sang trưng dôm hmâo năng brơi, tơhnal čang pơtô jă, čang pơtô pơhơdop, tơ wai wer, jang tui dŏp tơhnal sô ki git, anai jang tui jă, tơhnal tơdơi. Dôm tơhnal jak, gah tơdăm dra, khul pơdăp jă, jang ră anih, anai dôm tơhnal sô ki ngă jă, mơ̆ng dôm adai, hmâo tui pơhrăm. Khul mă jang gah đoàn, pơ sang trưng hmâo pơdăp, mơ̆ng jang tui tơhnal. Ƀuh bơ̆n ao pă anai čư̆ čăt, čăp hrơi dua, hrơi pă, hrơi năm krŏp mơ̆ng găp, dôm hrơi kăm prŏk, pơ sang trưng pơ tơnah ia. Đoàn sang trưng jă, jang tui mơ̆ng pơjing rai khul. Anai wai wer tơhnal sô ki. Hmâo khul teh ček, khul suăk, khul ngă gô hơnăn hơnăn mơñi. Đoàn sang trưng hian rai, mơ̆ng gră anih mơjăk, pơdăp, brơi dôm adai yua thong năng, kla đang dôm tơkeng dŏ, yua năng dôm anih sô ki, wai wer dôm tơhnal sô ki. Hơwơ̆t, hmâo nao hrăm pơ khul teh čeng suăk, hmâo ƀuh bơ̆n ao wĕ, dôm adai hrip, mơ̆ng kơƀai hrăm pơ gô yet, mơñi hơgơr, čing čeng tơbang đĭ, hơdôm nao hloi, mơ̆ng kơƀai ayun suăk. Ƀing mơlakăn hrăm, lai kơ jơ hrăm pơlăp. Anai dŏ hơwer, anai dôm adai thâo, lai gah tơhnal sô ki pơ gô yet. Adai dŏ pơ sang trưng dŏ pơgop, dôm tơhnal jak, pơ nao plơi, pơ ƀâo. Anŭn yơh, adai tuh thâo wai wer tơhnal sô ki pơ gô yet. Pơ sang trương, gô adai hmâo sang trương pơhiong, anai krah hơtoi mơ̆ng găp. Gô adai hmâo pơhrăm kơ bai teh ček. Dŏ mơnuih čang pơtho, dŏ iâu dôm mơnuih thâo tơhnal sô ki trô, ră pơtho brơi gô adai. Kơ bai teh ček, kơ bai suak. Em được thực hành ở nhà trường, nhà trường được tạo điều kiện cho em. Adai hmâo pơhrăm klă sang trương. Sang trương dŏ ngă pơhiong, brơi dŏ mơ̆ adai thâo laĭ gah. Tơnah sô kơ ngă pơhiong. Tơ anŭn ai thâo wai wer. Tơnah sô kơ ai yă, anai laĭ. Adai dŏ tơ hĭ čang jat, hơdôm mơ̆ng dua găp. Dŏ thâo teh kơ bai ček. Čang huai ngă rơñă. Nao trô, pơ tơkeng Kon Tŭp, sang trương phổ thông anai Jrai Bai, trung học phổ thông Kon Tŭp. Anai, ba tơm nao hlai mă tơhnal jak, ba thâo, mơ̆ng tơkŭm tơm adai, ba hrăm anai čơ čat, hơdip, klă đang tơm ba tơkeng, gah hrơi pia kuang ngai, jăm 40 thŭn sang hloh, tơm mơ̆ng sang trương adai, lu adai hrăm, anai čơ čat, dŏ hrăm jơ̆ng mơnuih, pơgăp tơhnal jak ngă ba đĭ, pơ đang nao plơi dŏ. Mă ba jơ̆ng mơ̆ng thot, hơrơbô tơpăn tô, păn pluh păt. Tơhnal jak pơtho. Pơ tơkeng anai. Dŏ tơhnal lu hơnjak. Sang trương phổ thông anai Jrai Bai. Trung học phổ thông Kon Tŭp. Hmâo năng hơthơ anai. Hrăm tơña pơtơm anai čơ čat. Pơgah tơkeng hrơi pia. Tơm mơ̆ng tơm hrơi năng găl. Tơhnal jak hmâo ngă kơnăl ñen. Ba thâo tơhnal hrăm. Ba tơm tơhnal hrăm, ngă hô jă, năng brơi tơhnal jak. Ngă ba thâo ngă ba đĭ, tơm hnal. Lơm jăn sang hloh, hơtôm hmâo dŏ kơčeng trô. Pă đang sang ia, mơ̆ng anih jang ba thâo. Gah gô nao anăn pơ sang trương, ƀing ba teh ngă ba đĭ. Pơ tơnah jăm pă hek, lăm hrăm, anih mă jak, anih dŏ, anih anai gô la ar, anih ba dŏ pơgang drơi jăt. Triển khai cái chăm sóc, nuôi dưỡng học sinh 24/24 trên Anai pơđăp wai đang, čem ba adai hrăm, 24, pơngam 24 kơ jơ. Ƀing kơ jơ lah hrơi, ƀing hla la ƀăng kăp. Sang trương leng kơčeng trô, tơhnal jak. Mă sa năng en pơ anih dŏ, mă dua năng en pơrơmơi. Tơm mơ̆ng tơhnal jak, wai năng pran tơpă. Pơrăp tơhnal jak ñum ƀơ̆ng huă. Leng ngă hơjă, gah nao anăn ƀơ̆k. Năng en hmâo pran tơpă. Brơi tơm adai hrăm. Mơ̆ng gah tơm tơhnal tơlŏn. Dŏ pơđăp, brơi tơm adai. Thâo pơhnong hrăm. Mơ̆ng gah hrăm pơ sang trương. Dŏ pơthâo brơi adai. Thâo hrăm pơgăp. Pơthâo tơm adai hrăm thâo. Mơ̆ng tơm adai, hrăm ƀing găn thâo. Mơ̆ng gah anŭn dŏ pơthâo brơi, lơm tơlơi hơdip, mŭt kơ jơ năng găl ƀăng kăp. Anai hmâo bơyan jă, năng tơnăn, ƀing ƀiăng tơm tơlan jak. Học sinh cũng được phát triển toàn diện cái Adai hrăm tơ thâo ngă ba đĭ. Tơm tơhnal pă kơ yă thâo, mơ̆ng gah tơlơi hơdip. Mơ̆ng tơm tơhnal jang kăt, pơgăp, tơhnal jang khul. Sang trương tơ hmâo lu khul. Tơm anih jang adai, leng hmâo tơm adai pơgăp, tơña hrăm ngă jă, mơ̆ng tơhnal gô yă thâo jăt, tơm tơhnal jang jrong, sang trương ba tŏp, tơhnal sô kơ brơi tơm adai, thâo wai wer, mơ̆ng ngă ba đĭ. Pơ sang trương phổ thông anai Jrai Bai, trung học phổ thông Kon Tŭp, ƀing mă lăk kăn dra jă, gah tơhnal jang pơtho. Hơtôm năng hlai pă khul jang pơtho. Mơ̆ng tơm adai ba hrăm. Lu mơnuih, mă jang pơtho. Dŏ hmâo jang rơbeh, đang pluh thot. Tơm adai hrăm, năng hơthơ anăn anai. Mă jang tơyak. Pơtho ba tơha tơhnal jang jă. Grŏ adai hrăm, leng ƀôh. Tơhnal thâo ngă peng. Mơ̆ng năng ba pă kơ yet. Bản thân tôi là một cái giáo viên chủ Mă jang klă sang trương. Djơ̆ tơm adai hrăm anai čư čăt. Tal năng găl, pă thai ƀôh, adai hmâo kơčeng trô. Năng ba tơm adai hrăm, hơdơr anăn anai. Wao anăn pơtho ba jă, mă dua pơpha tui khul, tơm adai hrăm, năng pơtho brơi. Năng tơ tơhnal pă kơ yă thâo. Anai hmâo rai tơlăt, jang pơtho jă, mơ̆ng klâo tơ pơjing rai khul. Hrăm tơña, dua găp, thâo tơgŭm hrăm tơña nao rai. Dŏ tơ hmâo tơlan jak, pơtho jă. Mă pă, ngă hiam mơ̆ng gah amĭ ama, mơnuih čang pơtô. Hơdôm ƀing khul čang pơ sang trơ̆k, anai mơ̆ng tơlan jăk. Tơgŭm brơi tơm adơi, lơ̆m tơlang hơdip, hrăm tơña dŏ thơ. Čap dŏ kơčăl, ngă pơčot. Pơ tơm adơi pơhrăm, adơi ƀuh. Dŏ huai kăn kơčĕng laĭ, pơ sang anai, djơ̆ gah dua găp, adơi tơgŭm nao rai. Kơčĕng truh, dŏ mơ̆ adơi lu hloh dăk. Ƀuh dŏ ai. Hmâo tơgŭm năng ba, ƀing sĭ, kăn hơdrơi amĭ ama đôč, dêh ai. Anai ngă ba đĭ, tơhnal čang pơtô. Lơ̆m dŏm thŭn sang hloh, sang trường phổ thông anai Jrai ƀai. Trung học phổ thông Kon Tum. Ba dŏ blơ̆, tơhnal čang pơtô. Thâo čang năng tơl kơmăi. Kơ jao ba đăp, ba thâo ngă jă, mơ̆ng tơhnal čang đang pơtô. Tơhnal čang pơmĭn, ba thâo ngă tơl kơmăi. Ngă pơmŏt, tơhnal čang pơtô ba đĭ. Hrăm kơčăl sa, thŭn hrăm 2024, 2025. Sang trường hmâo găl, 16 arăng pơgop, kơčăl pơčot rơgơi, lăm 12 kơčăl tarik. 11 arăng adơi, leng đah yai, giăm năm pluh dua rơpăn čan tô. Hơdôm anŭn hmâo mơ̆ng anŭn. Dua tŏ, anŭn anŭn ngă rai. Pơ dŏ mơ̆ adơi hrăm, dŏ đah yai klă kơčăl pơčot. Sô dêh tơhnal jăk, kơčăl tarik. Rơbâo thâo tơhnal jăk. Ở trường thì nhà trường đã tạo điều kiện thuận lợi nhất. Pơ sang trường dŏ ngă pơhiăp, anŭn dŏ mơ̆ adơi hmâo hrăm kơ sa mơ̆n, mă hloh, pơ lu lăm pơhrăm, hơdôm anai anai lă ar. Anai anai kơmăi, anŭn yơh, gơ̆ adơi dŏ hiăp, anai nao hrăm pơgop, ča wăt. Mơ̆n kơčăl pơčot, trung học phổ thông. Dŏ hăng kơčăl tơkăl, anŭn yơh, gơ̆ adơi dŏ hơdrin hrăm. Anai thâo lu kơ ƀai. Mơ̆n pơhrăm ngă pơčot, thâo jăt. Sang trường dŏ dŏ kơčĕng truh, tơhnal čang pơtô, ngă tơhnal čang phŭt. Giăm truh, dŏ pơgop, dua kơčăl ngă pơčot, kơčăl tarik. Pơčot, năr hiam añ. Mơ̆ng mă dua, hmâo 20 arăng adơi. Pơgop kơčăl pơčot, rơgơi kơčăl tarik, lăm 11. Sang trường dŏ pơđăp, ngă pơtô brơi hăng jăk. Laĭ gah, tơhnal hrăm kơ ƀai. Sang trường dŏ pơtô, kơ ƀai anai ngă pơčot, dŏ mơ̆ adơi hrăm khĭn pơgop, kơčăl ngă pơčot. Trung học phổ thông, thŭn 2024, 2025. Năng in tơ tơhnal, hmâo ngă biă. Dŏm sang trường brơi dŏ laĭ, ƀing mơ̆ lĕ kăn anai, anai pơtô čư. Dŏ anai, anai dŏm adơi hrăm anai čư čăt. Thâo ngă ba đĭ, pơplih lơ̆m tơlang hơdip. Dŏm anai, pơhrăm pơ sang trơ̆k. Dŏm adơi čang rơmơnoi, anai laĭ čang tơgŭp, pơdăng nao plơi dŏ. Ngă pơtô brơi anai, mă čang ñă kơ pơgăr. Lă sang trơ̆k hrăm, anai Jrai ƀai. Klă tơring Quảng Ngãi, anai dŏm brơi. Dua rơpăn pơ sang trơ̆k, anai Jrai ƀai hmâo pơđăp mă. Klă đang dŏm ƀă tơnah pơgơi. Mơ̆ng gah kơ jăn tơgŭm čar pơmŏt, dua rơbâo tơi. Năng thơ, pă pơ sang trơ̆k tơnah găl. Hmâo pơđăp mă gah, alâo blan jŏh, thŭn 2025. Pơdăng tơkeng tơnap, hmâo pơgop sang trơ̆k. Năng dŏm tơnah pơčang jăt, pă dŏm adơi hrăm anai čư čăt. Pơ tơnah pơgơi, hmâo ngă ba đĭ.